Iria irabutha kwa na Mubara, ni antu ba KenGen. Ndaromba 14 billion na Land Rover ithano cia kuthoma miunda na Mubara. Na ndea ndilazo. Ndaromba title deed cia Vinya, Athanja, Kitharene na Buri A, 37,000. Ndacoka ndabanga miunda ya Tiania kinye Karama, ndabanga miunda ya Iuchwa, ndabanga miunda ya Thangatha, ndabanga miunda ya Mikinduri, na ndatiere yonthe itukuneka title deed. Na title deed cianekerwa Iuchwa, title deed cianekerwa Mikinduri, na kona cionthe cianjia kunekandwa. Na ndabanga turia. Ndababangira university, iwita Saint Angelas University. Saint Angelas University, irwa turi au, kinya Bwana Mahoga, professor, ambira Aburi, Kitui ni kwa bali Deputy President. Lakini sasa mheshimiwa ana na time ya kuya tukae chini na yeye, tupange committee ya kusukuma. Nontu ndaromba into biene, ndarombere TTI, na ndaromba university, ndamea, TTI ithene na Mikinduri. University ithene na Mubara, nontu kuna kithaka kinene. Kumbikira ntureto. Irwa TTI ndamea aka na ndameuria. Na netia 50 million cia wikira into. Kinya fencing itathithua, utindi kathithua kuo. Antu betu. University yetu ya Mubara, kana Etiania East, iri Saint Angelas, itonenya muntu wa sukuma, na Uhuru atangazire, ai muriri, arauga, "Inde, mimi ndio niko na funguo ya hiyo university." Irua riri, itaona muntu wa sukuma, antu betu. Ndarua cibitari igwitwa ya Kirimanchuma, AP Sports Center. AP Sports Center iri nene Kirimanchuma, utiangiri nene Kenya, ingitindire tiiri. DC akenda kunenegua ya ndene ya Kirimanchuma. AP akenda kunenegua ndene ya Kirimanchuma. Police bakenda kunenegua, i Kirimanchuma be yapo. Ndaka cibitari Kirimanchuma, ina itanda 50 bwana Kiroria ndenda gwita no kwona. Itanda 50. Ndaura bikibiki ithanthatu. Na AP bara kwona, ndanenkerwa ni muntu witwa Arachi AP bara, bara madaktari, batwita antu ri baina andu ene. Ndani mura bathanthatu. Aikira kondo mongo, akarumia bikibiki, akeaki umukuru, ena miaka 90, atikumba kuma nyumba, amuthima, amunta cindano, amutio, na ethira ombi, amukamata, amwikirima njuma kama makuo. Riu arikuria, ndikurikia kuma, ona cibitari niaingirwe, itanda birora, bikibiki irendwa, antu bara bacoka, into bionthe nombi. Ni buntu ndaritawa number one ndene Kenya. Ndaritawa number one kuthira ntu bwi. Ndaromba nyamu ta National Youth Service, and quarter yayo eretwa ndene ya bwana. Matrakta, manini, kila kitu ilikuwa kukula bwana. Mbundigira antu betu? Twanjia kwandika ana ngiri o mwaka, ana ngiri o mwaka kibarua. Othire 6 months ukauma, bangi baka ngiri imwe, 6 months ukauma, bangi baka ngiri imwe, 6 months bakauma. Ndakirite antu ngui. Mbundigira we. Mina twanjia waka nyumba na mbi, na mbi, na mbi. Ndikurikia kuma, ona matingatinga yari mucii mukuru, ona ya yari Karama, ona ya yari ndene ya Muga, ona ya yari Mikinduri, ona nyumba cia atu Mikinduri, ona mbi cionthe no mbi. Cie, cie. Barabara Mbaranga, Karasi Road. Ndamireta, muntu kwari akari tu. Ndareta barabara igwitwa Mbaranga, Karama, Mbaranga, Karasi Road. Netangazo ni Uhuru. Nebirwe survey, irwetwa yao, uti muntu umuringithia. Ndacoka ndayukia muntu witwa Uhuru Kenyatta. Ndamuretera, amburia, ambira, "Aburi, ni njia gani shortcut tunaweza kufika Mikinduri nayo?" Namba, "Shortcut ni through Miathene." Na tulesie Munya, na kenda lami mwanga Miathene. Tukinya Miathene, tukwamira muntu mama, "Hapana, hiyo ina lami na Munya, Munya aliweka mpaka Mikinduri." Ndikira we, kenda tukinya Miathene, tukwamira Miathene. Tukwamira Miathene, watuka, "Ai, hakuna kutembea." Amburia, "Kwani, uko niku, na mura kuu nikuo." Nambikira we, na mura kuu nikuo, Uhuru, yani ndaunanga mantu twana ruo kuku, kumbara, no kuku. Tukaingia mpaka Mikinduri. Kufika Mikinduri, mbele, "Aburi, nini niko pale?" "Wewe si umeona wewe? Niko pale." Atangaza, "Hiyo barabara mara moja ianze kufanyiwa survey, na pesa sitaki kusikia haiko, pesa ziko." Story ethira. Ndacoka ndaiga contractors. Ndaromba barabara ya kuma Thanantu, Mulika, Mukothima Road. Ndaira muntu awe kibikibiki. Andimire kilometers na bikibiki. Ame kilomita ya natu kia mtono Uhuru leo. Athima kilomita. Mwaka wa 2017, 2016. 2016 ndayukia survey ba thirikari na manjike yonthe. Twae na mamulika. Ni mamulika? Twae na mamulika. Bakabaro, bani bakabaro kumenya. Twae na mamulika nabo, na barabara ya announcewa 2016. Se 2017. Kwetu kwa barabara ya Mulika, ya Thanantu, Mulika, Mukothima Road. Ya kwa lami. Mikinduri, Kunati, Katithine Road. No urwe ya ruo rwayo, mweri wena 2017, kababa kare muyumbi. Kuthikira antu betu. Ndaromba barabara iri witwa Kithio, I mean witwa Kithio, ene witwa Vite, Vite Catholic, Mikinduri House, mwanka ite Kaliene, ite Kamunte, mwanka mucii mukuru. Kuma Kaliene, keke mwebe, mwanka mucii mukuru. Na ende na list. Uyu antu antu aturira mwanka ikathi bwa tere kwa na mantu athari muno. Nge mutira ngo Kimiru, Kimiru. Mani bwa tere. Antu betu, butici ni bwa tere antu. Number one, na ni ndino ntu kutangwira tere ngwe na nkoro emwe. Na ndawira Mwathani, ntethia, ntethia antu ba Mwathani. Na Mwathani ugwa ntethia, ndagutethia. Kipindi kiri ukinya ya kuringa kura, ndona bambata kura, untaririre ni. Ntainya, ntacoka inya ntaka no anything nontu nguchindwa, na atira ochindwa. Tubana? Now, na turi uchindwa ni nontu no ndenda tuku tubethe ukwa. Indi, Kimiru kwa tharike Rome, ikimera kwa, ingi ruti rwambi. Ndamea muntu uu aitwa King'ang'i, mara wenda kumweta untu nambigire koti. Ndamea muntu uu aitwa King'ang'i uu, atethia antu ba Miru. Nkira kiri uu, ambloka namba ekwa. Ndaringa nkona ti wita. Ngaukia na mendo namba imwe, 0722741731, ti namba ingi. Ngaukia namba ingi ndaringa, nkona ni wita. Ndona tukurania kidogo. Ndiko tukurania nukumenya ndona antu aa. Mukuru ti muntu mwega.